सभी दर्शक मित्रों को इंदर पटेल का अनर रेल माता का प्यार भरा प्रणाम। मैंने वीडियो शुरू करियो, अरे आईगी पापे के मुतवा। अरे हाँ, हाँ, पो, पो, पेला म्हारे तो बोल लेवा दे, म्हारे तो म्हारा दर्शक बंधु ना से सबसे राम राम, श्याम श्याम करवा लेवा दे। हूँ कितना दिन बाद आयो है। और मित्र हुण, आज एक बहुत शानदार मनोरंजक वीडियो सत्य घटना पर आधारित आपका लिए लेके आयो हूँ, किराया की सालकिल। आपने बिल्कुल सही साट पढ़्यो। हाँ, किराया की सालकिल। और वा फिर बोलेगी बीच में, अन बोल्या बिगर उको बाप नी माने। एक मिनट का अंदर अंदर फिर से बोलेगी वा। हाँ, या की रियो हूँ तमारे, क्योंकि वा है म्हारी सौत। और आप सबका उकसे भी इतरो ज प्रेम है जितरो प्रेम तमारे ना इंदर पटेल से है। बोल ले, बोल ले, क्यों म्हारी बात खराब करी री है। पर वो अपन जदे काँ के नी कि छींक आएगी, छींक आएगी, जदे नी आए, जदे नी आने की होए, जदे जरूर छींक आएगी। म्हारे सगाई में पावणा आया, देखवा गया नी, म्हारे देखना आया ने, म्हारा बाई पापा ने की कि, "जा रे छोरा, चाय लीन जा।" तो हूँ चाय लीन गयो, नू तो हूँ सही साट रूँ है। अन उना पावणा के कि छोरा सही साट री है, तो था सगाई नी करेगा। तो भैया वहाँ सगाई करने आया न, हूँ चाय लीन गयो, नू तो हूँ बहुत स्मार्ट ने बहुत तेज छोरो है, पर हूँ वहाँ गयो न, वो ट्रे टर टर टर, अन उना पावणा का ऊपर चाय ढोलाता ढोलाता बची। उना पावणो एकदम से हटियो कि कईं इना छोरा का कईं हाथ पग हले है कि कईं मिर्गी आवे है। तो हमारा बा बैठा था कने, तो उनने कियो कईं नी, वो तो छोरो असो उका कोई देखने आवे जदे घबरई जाए, तो यो घबराई गयो है, तो असो मामलो है। तो कुल मिले के आप सबके दर्शक बंधु ना के एक बार फिर से पुनः इंदर पटेल को प्रणाम ने राम राम। आज को जो हूँ तमारे वीडियो बताई रियो है किराया की सालकिल, तो इको कई मतलब होए। पहला जो हमारा नौजवान दर्शक बंधु ना है, उकमें बच्चा बच्ची, छोरा छोरी और उनसे थोड़ा बड़ा बड़ा, इनके बताई रियो हूँ कि किराया की सालकिल को मतलब कई होए। आज से 20-30 साल पहला की बात बता रियो हूँ, ज्यादा कोई 200 ईसा पूर्व की बात नहीं है मित्रों। 30-40 साल पहला है नी, जब हमारा लोग हुण कने साइकिल ना नी रहती, आवागमन को साधन नी रहतो थो। अबे तो एक एक घर में तीन तीन चार चार फटफटा ने दो दो तीन तीन मोटर जीप ना पड़ी ने उनका बीमा ना नी भराय आधा से तो, ना आधा तो बिगर बीमा की ठोकी रिया है। हालांकि बीमो टेम से करी लेनो चाहिए। अने मोटरसाइकिल ने कार ने ट्रैक्टर चलाने को लाइसेंस सब कने होनो चाहिए। अने जिना भी दोस्त ना ने लाइसेंस नी बनाया होए, उनसे हाथा जोड़ी है कि अपनो लाइसेंस बनाई लो। गाड़ी घोड़ा का बीमा कंप्लीट होना दादा। अने अपनो भी हेल्थ इंश्योरेंस होनो चाहिए। महंगाईवाड़ा को जमानो है, अने बीमारी ना 100 तरह की बीमारी ना चली रही है। अने एकदम से कोई का ऊपर आफत विपत्ति आई जाए तो के का काका जी का, इकसे अच्छो है कि अपना है नी हेल्थ इंश्योरेंस, मोटरसाइकिल, कार, ट्रक, ट्रैक्टर, सबका बीमा टाइम टेबल से कराई लेना चाहिए। या आपके आज की अपनी बात हुईगी, तो किराया की सालकिल की बात करिए, अपन आई में क्यों जावा ने क्यों 17 बात करा। तो कुल मिले के उना जमाना में की भई आवा जावा के धीरे धीरे साइकिल ना की दुकान ना पे दुकानदार ना साइकिल किराया से देवा मंडी गया। 1 रुपये, 8 आना, 2 रुपये घंटा पे साइकिल मिली जाती थी। अन साइकिल ना भी उना दुकानदार ना कने अलग अलग तरह की रहती थी। टंडेरा साइकिल, जिकमें मडगार्ड थर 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 बोले है, ने बिस्तर बंद है नी, ने घंटी भी है नी, अन नेठू जुन्ने जट के माखा भी ऊपर जाए तो नी बैठा कि हूँ तो थोड़ी ढंग की साइकिल पर बैठूँ, असी साइकिल। फिर उनका कने मीडियम साइकिल रहती थी, जिक पर आधी जगह कलर निकली गयो ना, आधी जगह लाल लाल ना, आधी जगह काली काली दिखी रही है। अने उनमें कोई की काटर पिन इज खराब होती थी, सट सू, सट सू करी करीन चलती। अन नरी का फिरीवल ना उतरी जाता, फिरीवल नी आई रे, फिरीवल। अब तमारा आधा का तो याद ही जाए नी, फिरीवल कई होए है। अरे, जिकवा चलावा के नी, उकमा असो फिरीवल रहतो थो, अगर वो फिरीवल खराब हो जाए तो वो पहियो तो न्यू घूमतो अपनो, पेडल तो, पर साइकिल नी चलती। फिर जाता न के फिरीवल बांध दे रे दा, ते वो 5-4 रुपया में फिरीवल बांधतो, मैं वाल आल लगतो, नरी लंबी रामायण पिक्चर है तुम्हारे, अब वहाँ कहाँ गल्लुआ हूँ उना फिरीवल का चक्कर में। तम तो वीडियो देखो न मजा लो। तो भैया, अबे फिरीवल नरी का साइकिल में नी रहता, नवी रहती चमचमाट साइकिल। चमचमाट साइकिल, वो दुकानदार है ने, देखतो कि साइकिल किराए से लेने वाला आदमी कैसा है, गांव का किसान है ने, उम्र दराज आदमी है, तो उका वा माखा नी बैठा वो साइकिल पकड़ातो। अने कि हाँ, थोड़ा थोड़ा ठीक ठाक है ने, अच्छे पीरेस करे हुए लत्ते पेरे हैं इसने। ने भैया ये तो कहीं मेहमान हेमान जा रिया है, तो भैया, उके वा मीडियम साइकिल। ने के गांव का माड़ साहब है, पटवारी साहब है, फलाना साहब है, अगर का का भी साहब है, हाथ में झोलनो है, अने या बोसट में पेन लग्यो हुओ है, अने सिगरेट पी रिया है। ये स्टाइल सिगरेट चलती थी उना जमाना में, न पनामा सिगरेट, न कैवेंडर, न, ओ भैया। तो फिर उके वा चमचमाट साइकिल देतो थो। अने साइकिल असे नी दी देतो। साइकिल का लिए क्यों तो तमारे जान पहचान बतानी पड़ेगी, नी तो फिर तमारे हाथ की घड़ी, नी तो कि गला में कहीं एन चेन रहे तो वा, असो साइकिल की कीमत का बराबर को तमारे कईं न कईं सामान उका कने धरनो पड़तो थो, नी तो कि जान पहचान बताओ। और उना जमाना में कोई मोबाइल मोबाइल तो था नी, ने आधार कार्ड बनिया था तो बन नहीं, वोटर कार्ड भी नी था उना जमाना में तो। अन मखे तो दिखे कईं मालूम राशन कार्ड भी होगा कि नी होगा। तो या तो कईं जान पहचान बताओ, रिश्तेदारी इस्तेदारी बताओ, नी तो कईं न कईं घर से सामान असो लेके जाओ कि उका यहाँ धरो न फिर साइकिल लेके जाओ, तो बड़ी बहुत माथा पच्ची मगज मारी जमाना की होती थी। ओ दादा, अब भैया हूँ बात करूँ कि या वीडियो क्यों बनई रियो हूँ न क्यों तमारे या माथा फोड़ी में पटकी रियो हूँ ना किराया की सालकिल का। तम तमारा काम धंधो करी रहे न तमारे कई मतलब किराया की सालकिल से। पर म्हारा मतलब है, म्हारा जीवन में बहुत बड़ी घटना घटी किराया की सालकिल की। अन तमार तो घटना ना में, लोग की बात करना में लोग उनका बहुत मजा आए, अन उससे ज्यादा मजा आए दूसरा की बात सुनने में। मिठाई खानो छोड़ दे लोग, पर कौन भीड़ी पड़िया न क्यों भीड़ी पड़िया न फिर कई हुयो, या बात सुनने में जितना मजा आए, हाँ, इतना मजा तो कई में भी नी आए, भगवान की सोगन। हाँ, असो नरा यूं कई परी झूठी सोगन ना नी खानी, बीच में भगवान अगवान के नी भरनो, ऊपर आला के। हाँ, तो मैंने भी नी भरियो है, वो तो ऐसे मुंडा में से निकली गी, तम कोई लोड मत लीजो उको। आदत रहे, अब कई करा। अगर अपन कोई चाहवा कहीं कि अपन असो पर नी, वो तो हुई जाए, अब कई करा। बहुत सारी बात हम कई चाहवा ने कई हुई जाए, कई सोचा ने कई हुई जाए। अपन सो ही रे मामलो तो, हाँ, तो अपन कई हो गए। अब मेन मुद्दा पे ही जावा, अपन सब जो भी है, सब चलतो रहेगो। ये तो जमाना की माथा फोड़ी है ने। मैंने पहला की दी, जिका कने टेम होए, वो इना वीडियो के आगे देखो जो ने। हूँ तो लंबी लंबी, छोटी मोटी, मैं लोगों लूण मिर्चा बिगर तो कईं सब्जी बने नी। कोई अपने खाली दाल बाफी ने दी दे तो कईं अपने मजा आए कईं, जब तक में लूण न, मिर्चा न, हळद न, राई न, जीरो न, लहसुन न, अदरक न, मूंगफली का दाना न, इन्नी पटके। इन्नी पटके तो कहीं यार, पेशेंट की दाल दी दी रे, पेशेंट की दाल दी दी, अस्पताल में दाल दे असी रहे वो, तो अपना अस्पताल वाली दाल नी खाने, अपना दाल खाने है बिल्कुल पार्टी वाली झमझमाट। हाँ, तो झमझमाट दाल का लिए थोड़ी बहुत बात ना में लूण मिर्चा लगानी पड़े। या घटना तो दूसरा आदमी की है, पर हूँ एक म्हारी समझी ने की रियो हूँ, ने तम उना दूसरा के कमलिया मलिया के मत कीजो यार, कि क्यों रे कमलिया था साथे ऐसो हुयो, एक कमलिया का साथे भी हुई, या आज बात उना विष्णुदा का साथे हुई, ने अपना ना अर्जुन की भी बात है, या तीन चारी का साथे ऐसी घटना ना घटी गई है, पर हूँ एक म्हारी समझी ने की रियो हूँ। तो तम म्हारी घटना को ज्यादा कईं बहुत लंबो लोड लेवा की जरूरत नी है। तो म्हारी समझी ने की रियो हूँ तमारे। ब्याव हुयो नवो नवो, अने अब हमारे कने स्पार्क की गाड़ी, म्हा पापा स्पार्क की गाड़ी ले आवा, ऐसी चलती थी स्पार्क गाड़ी, तीन गियर की, दो गियर तो सही साठ रहता, उको टॉप गियर रहतो तीसरो। जब वा गाड़ी नवी नवी रहती, जब तो बहुत अच्छी चलती, अने फिर जुन्नी होती तो उको तीसरो गियर सटकतो थो सट, मतलब कई मालूम सटकनो कई होय, तमारे तो या भी याद नहीं होगी, कई कई बताऊंगा तमारे, या बताओ, गियर सटकनो कई होय, तमारे तो या भी याद ही नहीं। अब बताऊं तमारे, वा तीसरा गियर में चलता चलता अपना आप दूसरा गियर में ही जाती, नहीं तो न्यूट्रल हुई जाती, वा ने अपनो दिमाग खराब। वो उका के गियर सटकणो, नरा मनक ना का भी गियर सटके, अच्छी अच्छी बात करते करते ने फिर दूसरी का की बात करवा मंडिया ने। ओ मामलो के बहुत लंबो चौड़ो, बहुत